Hai, bertemu lagi di channel R9S. Sempena hujung tahun, ini kolam mau kena kasi rasak ni, guys, membalikan untuk mapanggang-panggang nanti. Nah, di ratiwanan ku. Apa kamu buat? Oh, hai guys. Hari ini bercampur-campur kami punya aktiviti sementara tunggu itu air habis dari kolam. Mau potong padi lagi, guys. Ini padi pelanta, masak sudah. Hai. Papatapog po paray, guys. Hai guys, inilah saya punya aksesori yang baru-baru ini saya review video, saya guna ini handphone Poco M3. Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys, sebab subscribe itu adalah gratis, percuma guys. Bye bye.